Megantoni en vivo. Desde estos momentos, infórmate en 5 minutos de las noticias más resaltantes del día. Oga maika aka nonaigake Kamiseaku, nonkamantaigakempira maika oka niagantsi koneatakogetanankitsirira aka Megantoniku. Noniaigakempi maika oka oniaganira Megantoni en vivo. Yogari itinkami Megantoniku Daniel Ríos ikantake: Iketyo satajaigankitsine timaigatsirira notimantaigarira, naro impogitanankitsine, gara nokañotari Vizcarra. Daniel Ríos, alcalde de Megantoni, contó cómo se han llevado las coordinaciones para tener la vacunación con las entidades de salud, tanto regional como provincial y distrital. Se dirigió a la población diciéndole que él se vacunará al último y priorizará la vacunación de toda su población primero. También aprovechó para pedir a la región Cusco la construcción del hospital de Camisea y otros centros de salud. Ogari gavintantaigatsirira amakagantake aka Megantoniku oka maika julioku onkaratake 8000 irashi isatajaigantakemparira irashi COVID-19. La vacunación contra el COVID-19 en Megantoni será un desafío para el Ministerio de Salud, primero por su difícil accesibilidad. Tendría que llegar a 22 comunidades nativas, ocho asentamientos rurales y más de 10 anexos. Por ello, la Municipalidad de Megantoni coordina de cerca con las entidades de salud a nivel regional, provincial y distrital. Para esta campaña sui generis traerán 7600 vacunas Sinopharm desde China, como indicó el doctor Orlando Salas, director de Atención Integral de Salud de la Red de Salud La Convención. Ogari imagantaigarira ganado vacuno anta otimaganira Túpac Amaru oneinkani paniro oka ovetsikakotunkani, yovetsikaigakerora aka Megantoniku. El asentamiento rural Túpac Amaru tiene uno de los mejores establos de vacas de Megantoni, con 120 cabezas de ganado de la raza Brahman y 2500 en todo el distrito, así lo explicó el residente ingeniero Carlos Laime. Ogari programa Juntos ashireaempa aikiro, impuinatantaigaera anta otimaganira Nuevo Mundoku. El Ministerio de Desarrollo e Inclusión Social informó que del 5 al 7 de julio se pagará el programa Juntos en Megantoni, en tres comunidades nativas del distrito, para los 333 abonados que figuran en el padrón, para lo cual se les pide la participación de los beneficiarios que aparecen en la lista. Así lo informó la licenciada Ruth Vera, jefa de programas sociales de Megantoni. Ogari concurso ashi Barrio Limpio aka oneakotaka Kamiseaku, avisavakagaigakara okaraigake mavati barrio. Recorrimos tres barrios de Camisea que participaron en el concurso Mi Barrio Limpio, organizado por la Gerencia de Ambiente y Energía. El primer barrio fue Manantial, el más alejado de Camisea. Ahí una representante habló en machiguenga. Pinegintegakero atato itarika basurapage, kañorira botella ontiri oga sekatsi otaki, piseparatakerora, impogini pimejoratakerora, gani okaragiteta, ontaikatsitakempara ashi onegintetanakempara magatiro onta. Shigavageigatsirira timaigatsirira aka Megantoniku chapi oka ogutagiterite Megantoni yagaveakoigakero ishigaigakara okara tsantsavagetake 3.5 kilómetros. Una de las competencias más divertidas e intensas de todo nuestro quinto aniversario fue la maratón 3.5 kilómetros que cubrió todo el camino principal de Camisea, capital del distrito de Megantoni. Los maratonistas se prepararon duramente para esta carrera dividida en dos categorías, hombres y mujeres. Maika tsonkatapaaka oka nokamantaigakempira maani koneatakogetanankitsirira aka Megantoniku oka maika kutagiteri.